Chin Connection le thlir ngaitu, duhdawtmi mipi nan zate in cibai. Tuni May ni 17, 2025, Zarhte ni zanlam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang an phuanmi pawl tla cu, Chang U peng ah ralhrang in mino 27 an kai. PDF in ralhrang 50 tlun an that. AA in ralhrang innsang mipum 225 an thlah. NUG in ralhrang ralrinnak an pe. Malaysia ah cozah in theihpinak nei lo ramdang mi kuat tlung tum ti pawl an si. Kan thuthang a cem tiang rak ngaisak dingin kan lo sawm. Chang U peng ah ralhrang in mino 27 an kai. Sagaing ramṭhen Chang U peng, Khin Mun khua ihsin ralhrang council pawl ih an kaihmi tualsung mino minung 27 pawl cu lo thei lo in ralkap ṭuanter dingah North West Military District Command, Namakha Mungyua ah an hruai ih pehtlaihnak khal kan tuah thei nawn lo a si, tiah hmunram um tualsung mipi pawl cun an sim. Hmunram um democracy ngah theinak ding hrang cangvaihnak tuahtu pakhat cun a liamcia May ni 12 zanlam nai 9 hrawngah Khin Mun khua ih Starlink internet dawr cu ralhrang council pawl in an luhcilh hnu ah nunau mipa an zate minung 27 an kai tiah kan thei. Cuih sungah tualsung mino minung pakhat cu meithal thawn an kahthat hnu ah a dang cu Chang U peng kawm zungah an khum lawk tiah kan thei. Tuvekin ralhrang council pawl in tualsung mino an kaih theinak hi misual dalan pawl ih heknak ruangah a si. Dalan pawl cu mawṭaw khat in tualsung mino kaih ding an um an ti hnu ah ralhrang council pawl cun tualsung mino pawl cu an kai ih mawṭaw thawn an phur ngaingai. Ralhrang council pawl in dik lo zet in tualsung mipi an kaihmi sungah kum upa le nunau hrekkhat tel in minung pasarih cu an thlah sal. Cu hnu ah kaihkhih tong tualsung mino pawl cu Chang U khuapi ihsin mawṭaw thawn Mungyua Namakha ah an phur sal. Ralhrang council pawl ih an kaihmi tualsung mino pawl hi kum 20 hrihruai hrawng lawng an si. Neta ih thuhla kan theih dan ahcun Namakha ihsin lo thei lo ih tualsung mino an kaih hnu an khumnak hmun ah an hruai tiah kan theih ih cuih tualsung mino pawl cu May ni 17 sun tiangah zianghman kan pehtlaih thei nawn lo. Ralhrang pawl ih kaihkhih tong tualsung mino pawl hi May ni 17 zinglam ihsin zianghman kan pehtlaih thei nawn lo ih ralhrang council pawl khal in kaihkhih tong innsang nu le pa pawl hnenah zianghman pehtlaihnak an tuah lo tiah kan thei. Chang U peng, Khin Mun khua tla cu Mungyua le Mandalay lamzinpi par ih ummi a si ih ralhrang council pawl cun hi lamzinpi ih suak vaktu tualsung mino pawl cu ralhrang hna ṭuanter dingah an kai ṭheu, tiah hmunram um democracy ngah theinak ding hrang cangvaihnak tuahtu pakhat cun a sim. PDF in ralhrang 50 tlun an that. Mandalay ramṭhen Minchian peng sungah district level operation hmin in dothlengnak sualtu ṭangkhawm mipi ralkap pawl cun ralhrang council pawl ih umhmun khuarnak cu an nam rup rau ih cumi ah ralhrang minung 50 tlun an thenfai ih ralhrang lam hriamhma ngahtu an tam tlunah ralhrang pawl hnen ihsin ralthuam laksak ngahmi khal an nei. Cuvekin dothlengnak sualtu lam khal minung pakua pawl in ram le miphun hrangah an nunnak an pe, tiah hmunram um dothlengnak sualtu pawl cun May ni 17 sun ah thusuahnak an tuah. Hmunram um dothlengnak sualtu le ralhmai thuthang ih an sim dan vek a si le May ni 15 zinglam ihsin thawk Minchian district sung ih Ṭawngta, Nuathuci, Minchian, Ngazun, Simikhung peng sung ih ralhrang pawl umhmun khuarnak cu luhcilh in nasa tukin an do. Minchian district ih ralhrang umhmun khuarnak pawl cu dothlengnak sualtu pawl in luhcilh in hmunram an la vivo thei nain ralhrang council pawl cun an hmunram an sun lonak dingah raldonak vanzam thawn bawm an thlak ruangah dothlengnak sualtu lam khal hriamhma ngahtu minung tampi an um. Cuvekin dothlengnak sualtu pawl in nasa zet ih ralhrang doawknak an fehpimi ah ralhrang minung 50 hnakih mal lo an thenfai thei. Cuih ralhrang ruak le hriamhma ngahtu pawl cu mithi phurnak mawṭaw thawn Minchian khuapi lamah an phur tiah kan thei. May ni 15 sun ih ralhrang doawknak kan fehpimi ah Minchian peng Ciaupiu khua ih Biusawthi camp cu luhcilh in kan la thei zik te zo nain ralhrang relhthuptu pawl thawn nasa tuk ih kan kah awk ruangah kanih dothlengnak sualtu lam in minung pathum pawl in ram le miphun hrangah an nunnak an pe. Cuvekin May ni 16 sun Simikhung palik kem lak doawknak kan fehpimi ah ralhrang council pawl cun raldonak vanzam thawn bom in thlak ruangah kan i dothlengnak sualtu sungin minung paruk an thi. May ni 16 zanlam le May ni 17 zinglam khalah Minchian peng sungah nasa tukin doawknak a suak i kan i dothlengnak sualtu pawl cun Nuathuci peng sung i Wat Lu palik kem cu luh cilin kan do. A tlun i ralhrang doawknak kan fehpimi ah ralhrang kawngsil pawl cun an umhmun khuarnak an sunlonak dingah raldonak vanzam thawn bom thlaknak le duhtawk i ralthuampi kahnak khalin an hum aw. A liamcia 2024 kum August thla ihsin Minchian District Special Operation, MDSO, tin thusuahnak kan rak tuah hnu ah dothlengnak sualtu pawl cun Nuathuci, Minchian, Tawngta peng sung i ralhrang kawngsil pawl umhmun khuarnak cu nasa tukin kan rak do i ralhrang lam mitthi le hriamhma ngahtu an tam tuk ruangah tuisun ni tiang khuapi sungah an duh vekin ukhruai awknak an fehpi thei lo, tiah hmunram um dothlengnak sualtu le ralhmai thuthang pawl cun an report ni sungah an tarlang. AA in ralhrang innsang mipum 225 an thlah. Yakhai ramkulh Minpia khuapi lak doawknak sung i an kaih ngahmi ralhrang innsang mipum 225 pawl cu an nunhimnak hrang ruahsak in kan thlah zalen thluh zo a si, tiah Arakan Army, AA ralkap cun Arakan Princess Media ihsin thusuahnak an tuah. Arakan Princess Media i an thusuah dan vek a si le mizan May ni 16 sun ah ralhrang innsang kan kaih ngahmi pawl cu a ṭum hnihnak kan thlah zalenmi pawl an si i a tlun i ralhrang innsang kan kaih ngahmi pawl hi kan i Arakan Army cun ralhrang kaih ngahmi dan le dun kan neihmi vekin a ṭha thei bikin kan tuamhlawm i an ṭulsammi kan tuahsak tlunah ei in khal khopkham in kan pe a si. Tuiṭum i kan thlah zalenmi ralhrang innsang pawl hi mipum 225 an si. Minpia khuapi tla cu a liamcia ni 6 February 2024 kum ah khan kan i Arakan Army, AA ralkap pawl in ralhrang kawngsil kut sungin khuapi kan lak thei hnu i kan kaih ngahmi ralhrang le an innsang pawl an si. Kan i Arakan Army, AA ralkap pawl in minung nunnak ruat in ralhrang innsang kan kaih ngahmi sungin kan thlah zalenmi pawl tla cu nunau minung 95, nauhak minung 130 an tel i kan i AA ralkap pawl cun ralhrang innsang kan thlah zalenmi pawl cu an innsang nu le pa pawl hnenah hahdam tein kan thlah zalen thluh zo a si. A hmaisa bik timhmun in a liamcia April ni 13 sun ah khan Minpia khuapi lak doawknak i kan rak kaih ngahmi ralhrang innsang mipum 170 pawl cu kan i Arakan Army, AA ralkap pawl in an nu le pa an innsang hnenah kan thlah zalen thluh zo a si, tiah Arakan Princess Media cun an sim. Hi thu ah Yakhai milai covo ngah theinak hrang cangvaihnak tuahtu Director U Miat Thun cun AA ralkap pawl in ralhrang innsang an kaihmi minung 225 an thlah zalen tiah kan thei. Thuneihnak latu ralhrang kawngsil pawl cun ni thum sung Yakhai ramkulh sungah raldonak vanzam thawn bom an thlak ruangah mawhnak nei lo tualsung mipi minung 20 tlun an thi. Cuih caan ah AA ralkap pawl cun ralhrang innsang an kaih ngahmi an thlah zalenmi pawl hi ziangtlukin an khuaruah a tum timi langtertu pakhat a si ruangah kannih cun kan ngaisang zet a si. AA ralkap pawl cun fumfe zet i thurelnak an tuah hnu ah mizan May ni 16 zanlam hnu i an thlah zalenmi pawl an si i ralhrang innsang an thlah zalen khal ah Arakan Army, AA ralkap sung i ṭuanvo neitu pawl cun thazaang peknak le forhfialnak khal an nei. Cuih hnu ah ralhrang innsang pawl i feh duhnak ah mawṭaw thawn Minpia peng sung i hmun pakhat i an thlah thu ULA, AA thawn a naivai umtu pakhat cun Niya Uya hnenah a sim. May ni 16 zanlam ah ralhrang innsang pawl cu an thlah zalen thluh. An thlah zalenmi pawl hi ralhrang innsang le ralhrang hrekkhat pawl an si. A himnak hmun le amai feh duhnak hmun pawl ah hahdam zetin an thlah thluh zo. Arakan Army, AA ralkap pawl cun doawknak sung i an kaihmi ralhrang innsang pawl cu ṭha tein an tuamhlawm hnu ah amai feh duhnak hmun ah an thlah sal ṭheu. Cuih ralhrang innsang pawl cu ralhrang an kaih ngahmi hrang dan le dun an neihmi vekin ṭha tein an tuamhlawm i ei in khal khopkham zetin an pe. Minung nunnak ruat in hriamhma ngahtu pawl khal an tuamhlawm. Zohṭhim tlak taktak an si, tiah Yakhai milai covo ngah theinak hrang cangvainak tuahtu Director U Myat Htun cun a sim. NUG in ralhrang ralrinnak an pe. Thuneihnak latu ralhrang council pawl in raldonak vanzam thawn duhtawk ih tualsung mipi an thah reronak an colhsan theinak dingah lamzin a phunphun hmangin hmalaknak kan nei ding a si, tiah NUG cun May ni 17 sun ah thusuahnak an tuah. NUG pawl in an thusuahmi sungah cun ralhrang council pawl hin kum hnih luan sung Yankung le Naypyidaw lo hmuahhmuah a dang ramṭhen le pengpi 13 sungah raldonak vanzam thawn bom thlaknak ṭum 2,679 an fehpi. Raldonak vanzam thawn bom an thlakmi ah mawhnak nei lo tualsung mipi minung 3,403 an thi. Cui sungah kum kim hrih lo kum 18 hnuai lam nauhak minung 441 an tel. Cui tlunah fimzirnak tlawng inn 240, tuamhlawm awknak sizung, sipeknak clinic 86 le biaknak lam ih hmanmi inn 435 khal a siat thluh. Kanih NUG pawl cun ralhrang council pawl ih raldonak vanzam thawn bom an thlakmi sungin tualsung mipi pawl ih nunnak le an neihmi thilri kan humsak theinak dingah a ngah theimi lamzin hmuahhmuah hmangin hmalaknak kan nei vingvo ding a si. Ralhrang council pawl cun hrawkhrawl zetin dan kan buarter lo a si, tiah MRTV le MW media ah an thiam thu an rel aw ih, thuthang dik lo zet ih a phuangtu le ralhrang lamṭang ih thuphuangtu pawl cu an phu tawk laksawng tangka an pe. Cu pawl khal an thup thluh tum nan kan thei suak zo. Ralhrang council pawl cun thuthang a dikmi cu thup thluh tum in hmalaknak an neih rero lai ah tualsung mipi hnenah thuthang a dikmi thleng thei dingin hmalaknak a neitu, thuthang latu le thuthang a phuangtu pawl hnen khalah lungawinak kan sim duh a si. Cui tlunah ralhrang council pawl in dan buarternak thawn nasa zet ih an cangvaih theinak dingah a hleice ṭuanvo neitu ralhrang hotu, thupetu ralhrang officer, raldonak vanzam mawngtu, ralhrang council sungtel, ralhrang hnenih bomnak petu le thudik a thuptu ralhrang hnenih hnaṭuantu pawl kan hrem theinak dingah tuhi nasa zetin hmalaknak kan nei rero lai a si. United Nations telin leitlun ram tin ih hruaitu pawl dinhmun in ralhrang council pawl in tu vekih hmalaknak an neihmi le dan an buartermi pawl hi in hai langsak dingah le an dan buarternak ihsin a ranglam ih an colh theinak dingah hremnak in peksak ding khal in forhfialnak le zangfah dilngennak kan lo nei duh a si, tiah National Unity Government, NUG, cun an thusuahmi sungah an tarlang. Malaysia cozah in theipinak nei lo ramdangmi kuat tlung tum. Malaysia ram sungah theipinak le a cozah in Malaysia ram sungih um theinak an pek lomi ramdangmi pawl cu anmai suahsemnak khua le ram ah kuat tlung an tum thlang, tiah Ministry of Home Affairs lam cun thusuahnak an tuah. Malaysia a cozahpi pawl cun theipinak zianghman nei lo ramdangmi pawl an kuat tlung tummi pawl tla cu 2025 kum, May ni 19 ihsin thawk, 2026 kum, April ni 30 sun tiang Malaysia ramkulh le veng ṭhen pawl ah an thawk tum thlang. Malaysia ram sungah siannak le theipinak nei lotu ramdangmi pawl dinhmun in mai thinlung sungsuak le thuṭhencatnak thawn Malaysia a cozah pawl ih hremnak an pek hlanah mai suahsemnak khua le ram ah tlung thluh dingin hmalaknak le ralrin peknak an nei tum. Asinain cawhkuannak ah tiin Malaysia ram sungah theipinak zianghman nei lo ih luttu asilole siannak zianghman um loin Malaysia ram sungah umtu pawl cu Malaysia tangka RM 500, a ni luan ih umtu pawl hrangah RM 500 le dik lo zet ih ramri kantu le dan buartertu pawl hrangah RM 300 tiin cawhkuannak tangka an dil tum. Cuih tlunah Malaysia ram sung ihsin suah theinak ding hrang dilngennak an tuah tikah RM 20 an pek bet a ṭul. Kum kim hrih lo kum 18 hnuai lam nauhak pawl cu Malaysia a cozah pawl ih cawhkuannak an pekmi sungin an luat thei ding nain Malaysia ram sung ihsin suah theinak hrang dilngennak an tuah ahcun tangka an kuan a ṭul thotho ding, tiah thuthang latu Salai cun a sim. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm theimi a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate parah kan lungawi.